ꓔꓯ ꓣ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓮ ꓟꓬꓱ ꓙꓳ ꓖꓲ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓠꓽ ꓗ ꓫꓳ꓿ 2021 November 3 ꓟꓲ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓤ ꓕꓲ ꓟꓯꓼ ꓡꓳ ꓟꓬꓽ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓒꓳ ꓡ ꓟ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓬꓰ ꓝꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓙꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓧꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓡ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓙꓽ ꓟ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓡꓯꓼ ꓤ ꓪꓳ ꓟꓳ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓔ ꓡ ꓔ ꓟ ꓘꓳ ꓔꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓟ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓯ ꓪꓳ ꓠꓲ ꓔꓳ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓡ ꓗꓷ ꓑꓯ ꓟꓳ ꓞꓳ ꓖꓰ ꓪꓳ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓬꓰ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓘꓳ ꓟꓲ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓘꓹ ꓟ ꓛꓲ ꓕꓳ ꓡ ꓐꓬꓱ ꓔꓲ 130 ꓙꓰ ꓠꓽ ꓪ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓝꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓙꓰ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓤ ꓙꓳ ꓪꓳ ꓟꓲ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓡ ꓔ ꓟ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓣꓳ ꓟꓳ November ꓘꓰ 2 ꓐ ꓐ ꓟꓲ ꓧꓰ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓔ ꓡ ꓔ ꓟ ꓘꓳ ꓔꓳ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓚꓳ ꓘꓹ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓙꓳ ꓡ committee ꓔꓳ ꓟꓲ ꓦ ꓔꓳ ꓣꓳ ꓥ꓿ October ꓘꓰ ꓕꓳ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓟꓲ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓧꓳ ꓡ ꓐꓬꓱ ꓙꓰ ꓛꓬ ꓟꓬꓱ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓡꓯꓼ ꓤ ꓙꓳ ꓪꓳ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓐꓬꓱ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓔ ꓡ ꓘꓳ ꓔꓳ ꓟꓳ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓬꓲ ꓒꓳ ꓙꓳ ꓘꓳ ꓥꓳ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓐꓬꓱ ꓮ ꓡ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓛꓬ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓘꓳ ꓔꓳ ꓡ ꓙꓳ ꓪꓳ ꓙꓽ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓤ ꓪꓳ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓮ ꓪꓯ ꓮ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓒꓳ ꓙꓳ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓚ ꓟ ꓥ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓫꓳ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓘꓹ ꓔ ꓡ ꓚ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓤ ꓛꓳ ꓑꓬ ꓠꓲ ꓔꓳ ꓚꓳ ꓘꓹ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓙꓳ ꓡ committee ꓘꓳ ꓦ ꓔꓳ ꓣꓳ ꓥ꓿ November ꓡꓳ ꓞꓰꓽ 1 ꓐ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓤ ꓙꓳ ꓪꓳ ꓘꓳ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓛꓬ ꓟꓬꓱ ꓣꓳ ꓐꓬ ꓡ ꓟ 27 ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓮ ꓠꓹ ꓮꓳ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓒꓳ ꓬꓰ ꓘꓰ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓐꓬ ꓡ ꓟ 96 ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓑ ꓕꓳ ꓫꓬꓼ ꓪꓴ ꓟꓽ ꓚꓳ ꓘꓹ ꓟꓯꓼ ꓙ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓛꓬ ꓟꓬꓱ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓒꓳ ꓬꓰ ꓘꓰ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓐꓬ ꓡ ꓟ ꓘꓬ ꓬꓰ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓪꓴ ꓟꓽ ꓪꓴ ꓡ ꓐ ꓪꓴ ꓟꓽ ꓫꓴ ꓖꓴ ꓪꓴ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓒꓳ ꓬꓰ ꓘꓰ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓐꓬ ꓡ ꓟ ꓓꓰ ꓬꓳ 77 ꓬꓰ ꓟꓳ ꓮ ꓓꓳ ꓪꓴ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓐꓬ ꓡ 227 ꓬꓰ ꓠꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓪꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓡ ꓦ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓖꓴ ꓟꓲ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓡ ꓗꓷ ꓑꓯ ꓟꓳ ꓞꓳ ꓖꓰ ꓔ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓪꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓡ ꓦ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓘꓳ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓮꓳ ꓔꓲ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓬꓼ ꓖꓳ ꓤ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓚ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓳ ꓔ ꓠꓽ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓪꓳ ꓐꓬꓱ ꓓꓰ ꓬꓰ ꓔ ꓡ꓿ Dai Myen mung kaw na gaw, shanhte gaw bang, htaw bang nga lama gaw, gara kaw na gaw nga le, dai mung ya na ma sa hkawm nga jang gaw, htaw yang htaw bang na ma n jaw nga yang gaw, mawdaw lam kaw mi mung hpaw na nga jang gaw lung wa ga le nga yang, dai nga mi gaw bi gaw dai ga ni bi le dai hpaw na nga na i tsawm mi gaw lung wa ma le nga. COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓥ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓡ ꓦ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓬꓼ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓪꓳ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓦꓰꓼ ꓟꓲ ꓳ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓡ ꓗꓪ ꓑꓯ ꓟꓳ ꓞꓳ ꓖꓰ ꓟꓳ ꓩꓴ ꓠꓽ ꓗꓳ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓮꓳ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓳ ꓘꓳ ꓟꓲ ꓡ ꓦ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓚ ꓡꓰ ꓪꓳ ꓛꓬ ꓠꓲ ꓦꓰꓼ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓢꓯꓼ ꓚꓳ ꓟꓲ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓗꓳ ꓘꓹ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓚ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ November 10 ꓐꓹ ꓐ ꓘꓳ ꓟꓲ ꓪꓳ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓦꓰꓼ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓠꓽ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓪꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓡ ꓦ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓘꓳ ꓬꓰ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓘꓳ ꓟꓲ ꓢ ꓟ ꓡ ꓥ ꓡ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓗꓳ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓡꓯ ꓡꓳ ꓪ April ꓡꓳ ꓞꓰꓼ ꓟꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓡ ꓘꓬ ꓔ ꓥ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓑꓲ ꓔꓳ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓪꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓘꓳ ꓟꓲ November ꓡꓳ ꓞꓰꓼ ꓙꓳ ꓫꓳ COVID-19 ꓠꓴ ꓐꓳ ꓗꓳ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓕꓳ ꓣꓳ ꓐꓬ ꓡ ꓟ ꓔꓲ 130 ꓙꓰ ꓠꓽ ꓪ ꓮ ꓘꓳ ꓟꓬꓽ ꓖꓶ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓢ ꓪꓰ ꓘꓳ ꓪꓳ ꓐ ꓡ꓿ October ꓘꓰ ꓕꓳ ꓙꓳ ꓫꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓗꓳ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓔ ꓡ ꓕꓳ ꓪ ꓐꓬ ꓡ ꓔꓲ 60 ꓙꓰ ꓥ ꓟꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓕꓳ ꓪ ꓐꓬ ꓡ ꓔꓲ 70 ꓙꓰ ꓥ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓪꓳ ꓐ ꓬꓴ ꓡ꓿ November ꓡꓳ ꓞꓰꓼ 1 ꓐ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓛꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓳ ꓐꓬ ꓡ 877 ꓬꓳ ꓥ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓡ ꓙ ꓒꓰꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓘꓳ ꓟꓲ 64 ꓬꓳ ꓐꓳ ꓟꓳ ꓗꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓬꓳ ꓐꓳ ꓪ ꓮ ꓘꓳ ꓪꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓘꓳ ꓟꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓫꓳ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓛꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓳ ꓐꓬ ꓡ 500,900 ꓙꓰ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓗꓷ ꓐꓬꓽ ꓚꓳ ꓬꓳ ꓡꓳ ꓪ ꓐꓬ ꓡ 469,818 ꓬꓳ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓗꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓣꓳ ꓐꓬ ꓡ 18,714 ꓬꓳ ꓥ ꓪ ꓮ ꓘꓳ ꓪꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓛꓬ ꓡ ꓙ ꓒꓰꓽ ꓮ ꓟꓬꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓫꓬꓼ ꓐꓳ ꓓꓰ ꓡ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓬꓳ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓡ ꓙ ꓒꓰꓽ ꓥ ꓟꓳ ꓙꓳ ꓟꓯꓻ ꓡ ꓙ ꓒꓰꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓮ ꓘꓳ ꓪꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓡꓳ ꓓꓳ ꓚ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓠꓳ ꓪ꓿ ꓡꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓗꓳ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓓꓰ ꓡ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓮ ꓟꓬꓱꓽ ꓙꓳ ꓖꓲ ꓬꓳ ꓬꓳ ꓪꓳ ꓙꓰ ꓠꓽ ꓗ ꓫꓳ꓿